Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pung renungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Mujizat Kemurahan Hati. Berdasarkan Lukas pasal 9 ayat yang ke-10 hingga ayat 17. Ayat renungan ada di ayat 13. Bosong musti kasi dong makan. Sodara-sodara, kalo kotong lia orang dong pung penghayatan iman dalam berbagi kasi, biasanya orang yang kaya yang selalu menolong orang yang susah, orang yang berkekurangan. Walaupun kadang ada ju orang yang kaya tapi kanik, kake'ek. Tapi kotong ju biasa lia, ada orang-orang yang hidupnya pas-pas, malah kurang. Tapi untuk menolong orang yang susah tu, dong son pikir panjang. Dong sonde pikir, aduh, kalo kotong pi tolong, karmana lai deng kotong pung hidup. Kotong sa amper-amper son cukup ni. Sonde. Dong langsung tolong. Kenapa? Karna dong bermurah hati. Tapi untuk jadi orang yang bermurah hati tu son gampang ju. Karna manusia selalu ingat diri sendiri sa. Kotong mau tolong, ma itu karmana deng kotong pung hidup? Kalo kotong pi babagi lai, karmana o? Nah, sodara-sodara, dalam kotong pung bacaan, murid-murid Tuhan Yesus dong tu, dong ju bukan orang-orang kaya. Tapi dong ju ada hitung kali bagi. Karmana ko mau tolong orang atau mau kasi makan orang yang banyak, yang pada waktu itu ada dengar sang Tuhan Yesus pung khotbah. Jadi waktu Tuhan Yesus mengajar, ada banyak orang mau mati yang dengar sang Tuhan Yesus. Sampe-sampe dong lupa makan, lupa pulang. Jadi yang gelisah tu murid-murid Tuhan Yesus dong. Dong sampe su bakorek, bakusu-kusu, pi kas tau Tuhan Yesus ko suru dong pulang, suru dong pi kampung-kampung ko nginap, beli makanan. Nah, sodara-sodara, tau apa? Tuhan Yesus bilang, bosong musti kasi makan dong. Waduh, murid-murid dong takuju. Karmana ko musti kas makan orang yang begitu mal unuk? Tapi Tuhan Yesus bilang, dalam kekurangan, dalam keterbatasan apapun, son ada pilihan lain. Harus berbagi, harus peduli, harus berbelas kasih. Tuhan Yesus bilang harus, harus kasi makan. Buktinya apa? Betul apa yang Tuhan Yesus bilang. Dengan berbagi dari lima roti dan dua ikan yang satu anak kici bawa dan Tuhan Yesus berkati, ternyata dong su makang fol-fol sampe kinyang ju, masi ada sisa 12 bakul. Nah, itu mujizat dari setiap orang yang mau berbagi kasih, menolong orang-orang pada waktu susah, tepat pada waktu butuh. Saudara-saudara, renungan firman Tuhan hari ini menolong kotong untuk lihat kembali kotong pung pengalaman hidup, di mana Allah selalu bikin mujizat untuk kotong, mujizat-mujizat yang luar biasa. Di mana ada saat kotong ju ada susah, tapi ketika kotong menolong orang yang lebih susah, ternyata ada mujizat yang terjadi. Tuhan ju menolong kotong. Di saat kotong menolong orang yang susah, sebenarnya pada saat yang sama Tuhan sementara menolong kotong, sehingga kotong ju son susah, karena mujizat Tuhan selalu nyata. Pasti kotong su pernah alami dalam kotong pung hidup, dan itu yang Tuhan mau. Karena Tuhan son mau kotong tu sonde peduli terhadap orang yang membutuhkan kotong pung pertolongan. Karena itu, saudara-saudara, firman Tuhan hari ini sekali lagi mengingatkan kotong untuk siap menolong orang yang susah. Jang tunda, sebab besok mungkin terlambat. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.